اوئے پھوڑا لے، مار ایتھے۔ او ویکھ اُپر۔ پھوسیاں اُچک کے پراں کر چھڑ۔ روڑی لائی ہوئی اے، سٹ آیا کرو ویلے نال۔ ایتھے تساں جیہڑا نیں گند بنایا ہویا اے۔ السلام علیکم جی۔ او وعلیکم السلام۔ ہاں بھائی آسیا، ول؟ ٹھیک، توں سنا، ول ایں، تکڑا؟ تے مبارک ہووی، سنیا مُڑا ہویا ای۔ خیر مبارک، مبارکاں بھائی کیہڑیاں نوں؟ کیوں؟ مُلے دا آندا اے ڈاکٹراں کولوں۔ مُلے دا آندا اے؟ جی ہاں۔ اوتھے اوہناں نارمل ڈلیوری نہیں کردے، اوہناں کہ آپریشن ہونا اے۔ ہلا۔ اوہناں 2 لکھ روپیہ منگیا اے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ گاں مجھ آہی، اوہ ویچی تے اوہناں 2 لکھ روپیہ دتا اے تے مُڑا لے آندا اے۔ اوہ جیہڑی رتی گاں اے؟ جی ہاں، جیہڑی رتی گاں آہی۔ اوہ چون ای آنے تے اپنا، جی ہاں، سپی راتی چو لینا اے۔ اوہ ہوڑیا، اوئے خدا دی، او ڈاکٹر طبقیو، خدا دا واسطہ جے، او خدا دا واسطہ جے، ہتھ ہولا رکھو۔ خاص طور تے ساڈے ضلع منڈی بہاؤالدین وچ جیہڑا نیں، ڈاکٹر گھٹ تے قصائی باہلے ہو گئے ہوئے نیں۔ حقیقت بات اے، ماتڑ بندہ اے یا جیہڑا افورڈ کر سکدا اے، ظلم اے، انتہائی ظلم اے جیہڑا تسیں کردے او۔ تے کوئی وی نارمل ڈلیوری جیہڑی نیں، میں وی نہیں سنی بئی کوئی نارمل ڈلیوری ہوندی اے پئی۔ جی۔ آہندے رہندے نارمل اے، نارمل اے، عین ٹائم تے انج بندے نوں ڈرا چھڈدے نیں۔ آہندے نیں اتنے پیسے۔ اتنے، تو ظاہری بات، ہونا او، پیسیاں واسطے توں ڈھڈ وڈھ دینا اوہدا۔ بالکل۔ تے خدا دا واسطہ اے، ریکویسٹ اے تہاڈے اگے جیہڑا نیں، انسانیت دے خیر خواہ او تسیں، رب توں ڈرو۔ ایہہ جیہڑا نیں، ایہہ اپنا جیہڑا تساں کاروبار بنایا اے، ایہہ جیہڑا نیں بند کرو۔ جے اگر کسے دا نارمل ہوندا اے تے خدا دا اک ویکھو نا نظام اے، جیہدے وچ تسیں مداخلت کردے او، اوہدے برعکس جاندے او۔ تے ایتھے میں آکھنا چاہواں دا اک گل ساڈیاں بھیناں نوں وی، بس تھوڑی جیہی سر نوں پیڑ ہوندی اے، کوئی چکر آؤندا اے، بھائی وگدیاں نا۔ کیونکہ ماں بنن واسطے نا، ماں اک بڑا وڈا رتبہ اے۔ جس ویلے ماں بندی اے اک عورت، کڑی، لڑکی، بچی، اوہدے پیراں تھلے جنت آ جاندی اے۔ جی ہاں جی، بالکل۔ تے ایہہ رتبہ حاصل کرنے واسطے ہن تکلیف تے تھوڑی جیہی ہوندی اے نا۔ جی، جی، بالکل۔ ہاں، تسیں جاؤ چیک اپ کراؤ، گئے نا، اوہ مطلب جاندیاں سار جناب پورے 9 مہینے دوائیاں۔ دوائیاں۔ اوہ دوائیاں انج نیاں دیندے نیں بئی اینڈ تے حل ای، آپریشن ای، آپریشن ای ہوندا اے، ہور واہ ای کوئی نہیں ہوندی۔ جی ہاں۔ سمجھ آئی اے؟ اوہ ماڑا بندہ جیہڑا اونج ای ڈر جاندا۔ اونج ای اوہ مر جاندا اے، ماڑا کی چنگا بندہ وی جیہڑا نا۔ جی ہاں۔ تے باہر دیاں ملکاں چ اک گل تینوں دساں آسیا۔ جی۔ اوتھے ہزاراں وچوں اکی دا آپریشن ہونا اے، اوہ وی اوہناں کوئی نقص ہونا اے۔ صحیح اے۔ کوئی 1000 اوہناں ٹیسٹ کرنے نیں، جے کوئی چانس ہووے تے نارمل ڈلیوری۔ کرنی اے۔ جے منن بئی کوئی واہ نہیں تاں اوہناں آپریشن کرنا اے۔ آپریشن کرنا اے۔ تے ایتھے جیہڑا نیں، دوجی گل ای کوئی نہیں، وڈھ ٹک کے دھری آؤندے نیں۔ ایتھے تے آپریشن۔ جا خدا دا واسطہ، اس رب توں ڈرو۔ سمجھ آئی اے؟ تے ایہہ ظلم جیہڑا نیں ایہہ تھوڑا گھٹ کرو۔ تے جیہڑے بھرا ویڈیو ویہندن پئے، اگر ایہہ تہانوں پوائنٹ اچھا لگا اے، جیہدے تے اسیں گل کیتی اے، تے ضرور اپنا کمنٹ ضرور دینا اے۔ تسیں لائک، شیئر ویئر واسطے اج تک نہیں اسیں ویڈیو بنائی بئی سانوں کوئی فیم لبھے۔ ساڈا اک حقیقت بات، اک پوائنٹ ہوندا اے۔ تے میں خود ویکھیا، 4 مہینے ہو گئے مینوں وی چھٹی آئیاں، بئی نا لمب کڈھی ہوئی اے ڈاکٹراں۔ کر چھڑی ہوئی۔ ہاں، تے ایہہ پیشہ بڑا جیہڑا نیں ہو سکیا۔ ماڑا ویہندے نہیں، چنگا ویہندے۔ تے خدارا، کوئی رکھدے۔ خدارا رب توں ڈرو۔ تے سارے بھائی ویڈیو ویکھ کے تے کمنٹ اپنا ضرور تھلے چھڑنا اے۔ تے اس دے نال ای ہسدے رہو، وسدے رہو تے نکیاں گلاں دسدے رہو۔